Guys, pa bliye samdi zot vini. Samdi nou pou fer lapriyer de 8 er a 11 er. Me si Lesintespri gid mwa pou al depi minwi, 1 er dimatin, mo pou ale, nou pou priye lor maryaz. Bann maryaz ki'nn kase, bann, zot ena problem. Kot, kouma dir, le maryaz, le diab, li atak le maryaz, guys. Kot dimoun la pe tronp twa, ou to'nn marye tro boner ek enn dimoun ki pa pou twa, ou ena telman kiksoz, bann zanfan pe rebel dan maryaz. Le diab, li atak le maryaz, guys. Li atak le maryaz. Pa bliye, guys, samdi de 8 er, mem si nou ena pou depas minwi, 1 er dimatin, kouma Lesintespri gid nou. Si Lesintespri dir mwa, mersi, Frigel, Bondie beni twa dan tou seki to fer, dan le nom de Jésus, ki so lame repoz lor twa. Si, par exanp, mo kone ena boukou dimoun ena problem de relasion, sirtou bann dimoun ki tronpe. Aster, lasosiete, seki si to ena enn kopinn, to ena enn kopin, or de to maryaz, it's ok. Alor, mo dir zot, ena boukou posibilite ki fer enn maryaz, li pa marse. Premie zafer, li kapav to marye tro zenn, to pa'nn demann Bondie si sa dimoun la pou twa. Deziem, to kapav ena telman problem finans ki to pe degoute, to pa pe gagn letan enjoy to maryaz avek to madam, to misie. To ena osi bann posibilite kot bann dimoun inn fer lasorseri pou pran dimoun ki to sipoze marye, bann la, bann sorsie inn marye ar to misie. Boukou dimoun inn marye, guys, zot pa kone zot marye ek sorsie, sorsier. Dimoun la fer travay lor non sa dimoun la. Dimoun la pa gagn lape. Madam, misie la pa gagn lape. Zot pa kapav zwir zot maryaz. Lerla mem zot pa kapav gagn zanfan. Zot finans inn fini. Ou bann lezot dimoun ki, ena dimoun zot inn marye, madam, misie, zot inn fer pou et ansam. Wi, zot inn priye, Bondie inn amenn zot ansam. Bann lezot madam, misie anvi to madam, to misie. Alor, zot fer lasorseri pou gagn to madam, to misie. Ena boukou misie kit lakaz, ki fer bann madam la, li pa zis madam, misie osi. Misie, zot fer domestic violence, zot bate, madam, zot koze, madam, zot koze, pa donn zot misie lape. Mo pe priye, resevwar. Amen, resevwar. Pran li, priye lor to madam, to misie, kouma mo pe priye pou zot. Alor, 8 er, petet li pou al plis ki 11 er. Kouma Lesintespri gid mwa. Si Lesintespri dir mwa, aret 11 er, mo pou arete. Answit, sa se sa samdi la. Samdi prosin, fer enn manier zot vinn lor live samdi. Mo pou dir zot kouma zot pou priye pou zot lane 2025 pas bien. Mo pou dir zot enn zafer, le 31 desam, 11 er a 1 er dimatin, zot bizin priye. Poukwa? Parski ant 11 er ek 1 er dimatin, se enn laport spiritiel ki ouver. Si to pa priye, to pran tou to benediksion. Avan sa, laport la ferme minwi pou al 1 er dimatin, to pou perdi to benediksion. Boukou dimoun kapav mor dan to fami, boukou benediksion pou ale, to kapav perdi to maryaz, to kapav perdi to travay, to kapav perdi tou. Alor, sa semenn la, nou pou priye spesifikman pou bann maryaz, bann maryaz ki pe kase, bann dimoun ki'nn marye ki pa zot per. Aster la, mo pa'nn dir zot separe. Si zot trouve sa dimoun la pa zot per, dimoun la pe bat zot, dimoun la pe maltret zot, dimoun la pe tronp zot, Bondie pou dir zot exakteman ki zot bizin fer, mo pa pou dir zot. Nou pou priye. Nou priye pou zot zanfan, nou priye pou zot finans, nou priye pou zot maryaz. Bann dimoun ki pankor marye, ki dimoun inn fer lasorseri lor zot maryaz, afin ki zot res vie fi, zot res vie zan. Nou pou priye ki Bondie relas sa personn ki Bondie inn kre pou zot la, afin ki zot kapav marye avek zot madam, zot misie. Aster la, ena fwa nou priye pou zot maryaz, me pankor ler pou zot marye. Bondie pou relas zot maryaz, me zot bizin atann. Bondie ena enn ler, enn letan, enn zour pou zot marye. Pa forse pou marye vit. Sak fwa kan, sa mo dir zot, bann seki fini marye, zot pa kapav kit zot madam, zot misie koumsa, koumsa, zot fini rant dan enn lalians. Seki nou kapav fer, se priye. Amen. Divors se dernie resort. Divors se dernie, dernie kiksoz ki nou fer. Amen. Nou pou priye. E mo pou koumans zene. Mo pa'nn koumans zene, mo pou koumans zene sorti minwi ziska dimans prosin. Anmemtan, samdi ki nou priye pou maryaz. Nou pou priye pou bann dimoun ki pe al pas lor loperasion. Bann dimoun ki pe al fer loperasion. Nou pou priye pou sa bann dimoun la, se Bondie mem ki pou ed sa bann dokter la pou fer loperasion sa bann dimoun la. Zot kone aster kouma lopital li ete, si to pa priye, to pa pou gagn bon dimoun pou fer loperasion to fami, e to fami kapav mor bonavini. Alor, nou pou priye pou sa bann dimoun ki pou al fer loperasion dan lopital, e nou pou priye pou bann maryaz. Amen. Pa bliye sa liv la, mo'nn tir sa kan mo frer inn desede. Amen. Mo'nn koz boukou kouma lediab li atak to fami. E zordi, mo pou dir zot, bann dimoun ki zot kone, zot dekouraze parski lediab inn atak telman kitsoz dan zot lavi. Mo pou dir zot, fer enn challenge lediab. Dir lediab, ninport ki to pran dan mo lavi, ninport ki to'nn kokin, to'nn fer dimoun mor dan mo fami, to'nn kokin mo finans, to'nn kokin mo travay, to'nn kokin mo maryaz, me mo ankor pou debout pou mo Bondie dan le nom de Jésus. Tou seki lediab inn devore dan to lavi, Bondie pou retourn twa mil fwa plis dan le nom de Jésus. Ki to travay, ki to maryaz, ki to fami, ki ninport ki zafer, to biznes, to finans, Bondie pou retourn twa dan le nom de Jésus. Guys, samdi li pou terifik, samdi li pou enn lapriyer, lediab pa kontan kan to priye pou relasion. Wi, nou pou priye pou kas apre. Dan semenn, enn lot samdi, nou pou priye pou deblok zot biznes, pou deblok zot finans. Kot dimoun inn fer lasorselri lor zot finans, dimoun inn kokin zot kas, nou pou priye ki sa bann ennmi la relas zot kas dan le nom de Jésus. Aleluya. Bann seki anvi pran liv la, guys, avoy mwa enn ti mesaz, 125 roupi pou 500 lapriyer lor le sang de Jésus, guys, li pa vo, tou sinpleman akoz mo'nn print, mo'nn fer liv la. Pran li, guys. Zot anvi donn sa enn kikenn ki koz angle, zot pa anvi pran li pou zot, pran li pou enn kikenn ki zot kone kapav benefisie de lapriyer. Lapriyer li kelke soz de tre inportan, guys. Fode pa nou negliz. E mo pe dir zot, sa semenn la nou fer lor maryaz, napa semenn prosenn, ver le 23, mo krwar, enn zafer koumsa. Zot vini, mo pou explik zot kouma pou priye le 31 ziska le 1e zanvie. Napa sonn petar ant 11 er a 1 er dimatin. Pran sa, res dan to lakaz, to priye. Pran tou to benediksion avan ariv 2025, avan ki sa laport spiritiel la. Zot kone sak 1 er tan enn laport spiritiel ouver. Amen. Sak 1 er tan. Kan sa laport spiritiel la li ouver, minwi, 1 er, 2 zer, 3 zer, 4 er, li ale 24 er tan, ena enn laport ki ouver sak 1 er tan. Si to pa priye, lediab, kan sa laport spiritiel la ouver, lediab avoy so bann azan demonik, e Bondie osi avoy so bann anz. Alor, kan sa laport spiritiel la li ouver sak 1 er tan, spesialman minwi, 1 er dimatin, 2 zer dimatin, 3 zer dimatin, se tre bon ki zot priye sa bann ler la. Zot pran tou benediksion ki lediab inn kokin. Zot atrap, zot akros zot ar tou benediksion ki lediab inn kokin. Repran, repran par lafors. Si Bondie, ena boukou dimoun dir, "Wi, Padma," zordi enn madam dir mo mama koumsa, inn zwenn mo mama dan Rosil. Li dir, "Wi, mo tann li prese, me ena kitsoz fode pa li dir lor TikTok." Kifer fode pa nou revel seki lediab dir, fer? Nou bizin dir ki lediab fer pou ki nou kapav priye kont lediab. Lediab li pa per pou kokin to maryaz. Lediab li pa per pou kokin to fami. Lediab li pa per pou touy to fami. Lediab li pa per pou kokin to menaz. Lediab li pa per pou kokin to finans. Kifer twa to bizin per pou priye, pou ki to pran seki lediab inn kokin pou twa? Kretien, ki Bondie donn li enn semin dan le paradi. Nou kapav priye. Bann dimoun, si pa enn kikenn inn mor dan lafami, Bondie, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié. Mo dir, priye, to pa priye plis ki sa. E Bondie kone ki ena dan to leker, me si to pa lite, si to pa lite, to pa pran to arm transan ki Bondie inn donn twa, ki laparol de Die, to kriye. Parski to kone kouma lediab atak twa, premie zafer dan to lespri. To leve gramatin, diab la dir, "Ayo, to fini twa, to pena nanye lor sa later la." Ki to fer? Dimoun la al bwar, dimoun la al dan ladrog, dimoun la al met zot pandi. To arm transan se kwa? Se to Labib. Lir to Labib, or whatever ki zot lir, lir. Nou, nou lir Labib, zot, zot lir dapre zot relizion. Kan lediab koz ar twa dan to lespri, to kone tou seki, kan to ena enn panse, to lemosion li vinn an ze. That thinking, enn panse negativ, to lemosion to pou down. Se pou sela, kan to santi ki to pe pans enn zafer negatif, se lediab ki pe koz avek twa, to dir lediab, "Non, Bondie inn dir sa, mwa enn zanfan Bondie, mo'nn vinn la lor sa later la pou prospere. Avan ki mo rant dan mo serkey, avan ki mo rant dan mo serkey, mo pou akonpli mision Bondie dan le nom de Jésus. Mem si bann sorsie dan mo fami, mem si ena bann sorsie otour de mwa, inn fer travay kont mwa, mo deklare ki tou sa fles la retourn." Mo deklare ki sa fles la retourn avek sa bann sorsie la dan le nom de Jésus. Amen. Zot bizin akonpli mision ki Bondie ena pou zot. Zot bizin priye pou zot fami. Konbien dimoun inn mor dan zot fami, guys, kan zot pa'nn priye? Guys, mo'nn aret priye pandan kelke tan. Mo papa inn mor, mo frer inn mor. Tank mo ti pe priye, mem kouma zot ti ete, zot ti la, zot ti anform. Samem zordi mo dir zot. Guys, mo pa pe konpran, pe gagn mesaz anmemtan. Parey kouma, ki mo ti pe dir la? Mo al lir enn mesaz, sa pe kas mo konsantrasion. Si mo pa kontan gagn mesaz, kouma mo fer live? Parey kouma lediab inn pran kiksoz dan to lavi, 2025 to pou retir sa, to pou amenn sa, priye. Koumans zene, koumans priye, koumans sakrifie pou to Bondie, sakrifie afin ki Bondie kapav relas so bann anz. E ki pe lor, mo koz inpe lor liv la, guys. Enn 15 minit pou koz lor liv mo ti ekrir la. Mo ti koz lor 500 lapriyer lor le sang de Jésus, guys. Sa, li enn tipe vie, sa mo gard li pou mo lir momem. 500 lapriyer lor le sang de Jésus, guys. Nou ena liv la lor Magic Lantern ki se trouv a Rose-Hill, Le Cygne Librairie, guys. Pran enn. Mo pa kone konbien li ete laba, petet ankor 125, guys. Zot anvi pran li, mo osi zot pran li. Mo'nn koz boukou lor le sang de Jésus, guys, kouma le sang de Jésus ena pouvwar. Hi, Sapna. Kouma, kot kapav zwenn ou pou kel afer? Mo pa trouv to nom, mo trouv enn smiley face. Letan mo bann ti mesaz, si zot anvi pran liv la, guys, li a 125 roupi, ena 500 lapriyer, li an angle selman. Si zot anvi pran li, mo pou larg franse petet lane prosenn. Mo pou dir zot enn tipe lor ki li koze, guys. Pran liv la, zot pou beni. Amen. Mo'nn koze inpe kouma lediab li itiliz nou lavi pou rod detrir nou. Ena boukou dimoun inn mor, zot pa'nn resi konkerir seki zot bizin fer. Boukou dimoun, zot pas letan net fer palab, zot pas letan net koz dimoun, zot pas letan net maltret dimoun. Zot negatif dan zot latet, zot pa resi konkerir seki Bondie ena pou zot. Ariv enn ler, zot fini ariv laz 60 an. Kan zot ariv laz 60 an, zot pa'nn resi fer nanye dan zot lavi, apar fer palab, apar fer kiksoz ki pa bizin. Alor nou, nou mision, se ki fode pa nou perdi letan, guys. Nou ena telman de soz a fer, letan pe pas telman vit. Pran sa. Sa liv la pou dir zot kouma pou aplik le sang de Jésus lor zot travay, lor zot verti, lor zot fami, lor zot maryaz. Ena 500 lapriyer, guys. Sa bann lapriyer la, se bann lapriyer ki zot tann mwa fer samdi. Seki ti lor live, zot inn trouve kouma mo'nn priye. Alor, si zot anvi pran liv la, li selman 125 roupi, guys. 500 lapriyer lor le sang de Jésus. Mo'nn koz inpe kouma lediab li rod detrir twa. Mo'nn koz inpe kouma lediab li, an pasan